Mogenek nugen nuega diminen. Stephen Basque, Pierre Malton, Rodney Weymouth, Dominic Bush. Ninen na nujitmaqta'wega'tieg. Penatmuigu's glapis Apsgegewigu's nmjinigejue'ga'tieg. Aq Apsgegewigu's glapis wastew pemaqsug ta'n pa tujiw nige' igtig tepgunset mata'timg. Sipu'ji's nemitueg aq getu' sgaliget atawasu. Miti's nemi'gitjig aq getu' gtanegitjig. Ap na buhtas.